ତାଲାଙ୍ଗ୍, ଜୁଜା। ଚିନା, ଅକନ୍ ତାଲାଙ୍ଗ୍ ଜାଗାରେ ତାନା? ଏ, ନା, କଲେଜ୍ ୟେ ତାଲାଙ୍ଗ୍ ସିନା, ନା ବାରି ଲ ପେଟା କାନା। ଏ, ତାଲାଙ୍ଗ୍ କଲେଜ୍ ନି କା ଗାମା ତାନ୍ ରେୟା। ଇୟା। କା ଛୁଟି କ ତାନା କଲେଜ୍ ଦ? କାଗେ। ଆଲାଙ୍ଗ୍ ଆ ବାଗ୍ୟ କ ତାରାଙ୍ଗ୍ ଜା କାଚି। ଇୟା। ଏସୁ ବାନି ଆମ୍ ଦମ୍ କାଜି କାଚି। ଜାରିୟ ତାଲାଙ୍ଗ୍ ମୁଜୁ ନାମ୍ ଲେଡିଞ୍ ବାନ୍ ରେଦ ନାଙ୍ଗ୍ ନା ନାଙ୍ଗ୍ କଲେଜ୍ ଆମ୍ ସେନୟାନ୍ ରେଦ ନା ଏସୁ ଲାମ୍ ମୁସ୍କିଲ୍ ରେୟା ଇନା ନାଙ୍ଗ୍। ଆଞ ଆମ୍ ତାଗେ କିନ ମେନ୍ତେଞ୍ ଉଳୁ ବା ତାଇ କି। ମେରମ୍ କ କାମ୍ ତି କି କାନ୍ କେନା ଦ। ଗାମା ତାନା ଏସୁ ତାକ୍ କ। ଗାମା ତାନା ତଲାକାତ୍ କୁଆ। ଇୟା, ଗାମା ତାନା ତଲାକାତ୍ କୁଆ। ଚିନା ଆମ୍ ଜେ କେ ସେରା। ସାନି କାନା ତାନା ମୁଜୁ ଲେ ଲୁ କା ଇନା ମେନ୍ତେ ତା ଆମ୍ ନ। ୟା ସିନ୍ ରା ସା ତାନି ଆମ୍ ତେ କା। ଇସି ଆମ୍ ତେ ଗୁରତାନ୍ କାମ୍ ନେଲୱା। ଆମା ଜାଗାର୍ କାୟୁମ୍ କେ ରେଦ। ତା ମତଲବ୍ ଆମ୍ ତା ତୁ କେ ଦିର୍ କେ ସା ବାଗି କେ ଚାନାକ୍ ଚାନାକ୍ କାତେ। ଇୟା। ସାର୍ତିଗେ। ସାର୍ତିଗେ ତାନା ଚିନା ଆମ୍ ତେ କେ। ଆକୁ ନି କାନ୍ ଡରଡଙ୍ଗ୍ କେ ତୁ ଡରଡଙ୍ଗ୍ କେ ନା ନି ସେରା ସା କେ ନା ଜୁଙ୍ଗୁ ଜୁଙ୍ଗୁ ତିୟା କେତେ। ଲ ଜୁଙ୍ଗୁ ଜୁଙ୍ଗୁ ତିୟା ତେ କି ଚେର କ ଡୁରୁଙ୍ଗ୍ ଗି ନେ। କାମାର୍ ନା ତେ ଦ। ଆତେ, ଗିଲେଙ୍ଗ୍ ନି, କାଜି। ଚିନା ମା କାଜି ମେ। ଆତେ। ଗିଲେଙ୍ଗ୍ କାଜି, ଚୁମା ତେମାନ୍ ରେତେ ସେଗି ଅର୍ନାଇ। ଚିମାର୍ ତା କାଜି ମେ। ଆତେ। ସାର୍ତିଗେ। ଆତେ। ଚିନା ରେୟା ତୁ ଡାରାଡଙ୍ଗ୍ ନି, କିରା ତୁ କାଜି ନି। ଚିନା ରେୟା, ଇନା ଦ ଅକନ୍ କାଜି? ଅକନ୍ କାଜି ୟା? ଇୟା। ନି କାଜି ସିକି। ସୱାଲ୍ ନେୟା ସେଗି ରେୟା କାଜି। ତେ, ଏନ୍ତେ ମେନ୍ଦିଞ୍ କୁଲିମ୍ ନି ୟା। ଚିନା ନାର୍ କାଜି ମେ। ଆରି ତେ। କାମ୍ ମାନା ଇତୁ କାଜି? ଇୟା। ଚିନା ରେୟା କୁୟାଙ୍ଗ୍ ତୁ। କାଜି କାଞା, ଏସୁ ଗିୟୁଇଞ୍ ଆଦା ତାନା ତାଲାଙ୍ଗ୍। ହାଁ? କାଜି ମେ ଆଚି ବାନ। ଇତୁ ରାଜା। ଅକେ, ଞାଦାର୍ ନା ତାନା ତାଲାଙ୍ଗ୍। ଗିୟୁ ଦ ଗିୟୁ ଲା ଆପା ମେ? ସାର୍ତିଗେ। ଇୟା। ଚିସ୍। ନ କଲାସି। ଚିସ୍। ଚିନା ରେୟା ତେ। ଚିନା ରେୟା କାଜି। ତାଙ୍ଗୁ ମିନୁମ୍ ଲାମ୍ବାର୍ ତା। ପ୍ରେମ୍ ଗେ ଞାଦାର୍ ନା ୟା। ଚିସ୍। ଗାମାଙ୍ଗ୍ ଗେ ଞାଦାର୍ ୟା ସାର୍ତିଗେ। ଏସୁ ଗାମାଙ୍ଗ୍ ଗେ ତେମେନ୍ ତେ। ସାର୍ତିଗେ ତାଲାଙ୍ଗ୍ ଏସୁ କିରି ଗାମାଙ୍ଗ୍ ଗେ ଞାଦାର୍ ନା ୟା। ଚିନା ଆକୁ ବାନି ୟାଙ୍ଗ୍ ତୁ କାଜି ନି ୟାଙ୍ଗ୍ ତୁ ନାଙ୍ଗ୍ ତା। ହାଁ? କାଜି ଇତୁ ନି ତୁ। କାଜି କିତା ନି ନାଙ୍ଗ୍। ଆପା? ଚିନା ରେୟା ଆତେ କୁୟାଙ୍ଗ୍ ତୁ ଦ ଆତେ। ହାଁ? ଚିନା? ଚିନା ରେୟା କୁୟାଙ୍ଗ୍ ତୁ ଦ ଆତେ। ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ତୁ କ ମେନ୍ତା ତୁ। ଚିନା ରେୟା ଚା ଦ? ହାଁ? ଚିନା ରେୟା ଚା? ଆମ୍ ଦରାମ୍ ଆଦାନା। ଆଞ ଦରାଙ୍ଗ୍ କାଞ୍ ଆଦାନା। ମାନା ତୁ? ଚିସ୍। ସା କା ତେ କିନ୍ କାଜି କିତା ସା ଇତୁ ଦି। ଚିସ୍। ଆରେ, ବାନ୍ଦାର୍। ଚିସ୍। ଇନି ସିଲାଙ୍ଗ୍। ଇନି ମାନା ଇତୁ ଲାଗି ୟା ନା। Chumpa pula sundari nani re, kirnya mi anjili pili kan sari, amelikan kuyon koi name te disum do, amelikan kuyon koi name te je disum do, anye donye honor te genye, he baya cha baya namai. Jiling jiling dara dongim dara dongi ya kede, bor tamam kilipi ya kani min marang kilipi, am nel te aning bayatan. Nimin bugin chera mai, esele jure, se bileli ka, nelo tana, anye dom piari, ne chibana mai re. Am nel te anye dom bayatana, nimine bugi, nelo tana, ni ba mitare, meda dom rapinge, ame lage jibon anye do. Aya baya tana mai. ଚିନା ଆମ୍ ଲାନ୍ଦା ବା ତାନା ବେ?